Cuman kalau mulai mi itu yang penuh corak, yang pake ungu. Oh. Anak musik banget itu. Oh, anak musik. Tidak bisa gitu hidup dia tanpa musik. Ka biar sampai ibadahnya dilibatkan idolanya. Iya. Baru dia pake-pake apa? Apa itu yang sorban kah? Tapi di sininya. Sorban mi? Heeh. Sorban mi. Iya, sorban mi. Tolong, nah. Apa itu yang sorban kah? Itu kan sorban mi, yang warna merah kotak-kotak toh. Iya, itu, itu. Sorban mi. Taruh, taruh, taruh. Terus baru dia sambil jalan, baru pegang-pegang begini tangannya. Oh. Jadi kayak dalam hati, "Allahu Akbar. Allah Maha Besar." Sengkak ye. Singgah-singgah begitu dulu cerita, Bella. Oke, baik. Tiga, dua, satu. Tutup sai itu pintu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Idul Fitri 1442 Hijriah. 42 ya? Iya. Ulang dulu, nah. Selamat Idul Fitri 1400. Ulang dulu ya. 1400. 10 dulu satu kali. 1400 42. Selamat Idul Fitri 1442 Hijriah. Selamat Lebaran semuanya. Mohon maaf lahir dan batin. Mohon maaf lahir dan batin. Boleh nggak menyanyi? Apa itu? Marhaban tiba, oh, marhaban tiba. Lain, lain. Lalu. Bukan itu, Leo. Leo, marhaban. Baru artinya marhaban kan tiba juga. Iya, menyambut. Iya, tapi terima kasih. Salah, salah menyanyi nih. Iya, tapi terima kasih sudah menyanyi karena lucu ki. Iya. Tapi saya baca itu di Line Today toh, memang ternyata sebelum itu ada mi firasat. Oh, iya. Dia bilang, sebelumnya ada mi rasa firasat kalau bakal anu kayak ini. Agak gebleng, Kak. Iya. Oh, kasihan. Salah. Iya, nggak apa-apa, namanya juga ibu-ibu, kasihan, Kak. Iya. Nah, saya minta maaf juga kalau salah-salah kata selama podcast Capila ini, teman-teman. Selamat liburan, selamat Lebaran. Betul. Selamat berkumpul bersama keluarga yang bisa mudik. Iya. Yang tidak, ih, kasihan sekali. Dari jauh. Waduh, ketawa tapi hatinya meringis. Iya, aduh. Video call ki, hubungi keluarga ta, betul, minta maaf ki, betul, tunjukkan cinta ta. Iya, nah, kadang video call juga itu, ai. Lebih sering video call, lebih sering juga sakit. Karena? Karena kita lihat tapi tidak bisa digapai itu. Aduh. Persis yang kita bilang. Iya, persis yang kita bilang. Kayak misalkan dilihat ini di depan mata nih, kayak tidak bisa itu dikocik, toh? Nggak bisa. Tapi ya, namanya perantauan begini, iyo toh? Kita tinggal di luar kota Makassar, pasti rindu ki kodong. Yang namanya itu makanan-makanan khas Lebaran. Oh, ih, dede. Dan itu tiap kota beda-beda, Bos. Beda-beda, beda-beda, betul, beda-beda. Ada semua ciri khasnya. Iya, kalau saya burasa yang apanya, tali rapianya itu betul-betul kayak apa di' itu? Pernah ko liat kaos kaki ninja? Oh, iya. Tahu? Oh, apa? Iya. Yang kalau dilepas berbekas ki. Iya, kayak begitu. Pokoknya banyak sekali. Nah, itu seninya. Karena semakin banyak itu begitunya, semakin kayak dilihat ki kambobo. Oh. Tahu ki kambobo? Ah, dibilang. Kambobo itu kayak berbekas, berbekas? Ah, kambobo. Kambobo. Oh, itu mi. Kayak tali perut. Bisa tahu? Ah, iya, kayak perut begitu, kayak berbekas begitu. Enggak, kambobo itu. Kambobo ki. Ya, misalkan ini, bobot ki. Ya. Lancar ki, lancar ki. Ini balon, kan? Balon, toh? Dikasih begini, fuk, keluar ki. Melendung. Ayo. Kasumpeng ya, kasumpeng. Susah. Kasumpeng. Enggak, aduh, bukan kasumpeng. Kenapa dijelaskan pakai bahasa Makassar lagi? Kasumpeng. Itulah begitu. Iya, tapi mungkin terbayangkan mi nah. Iya. Kan itu buras ada tiga tumpuk toh, bawah, iya, tengah, atas. Itu berbekas sampai? Ah, kambobo. Ah, itu. Nah, itu. Woi, kalau buras yang kalau sudah kita bongkar nih, ter, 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 iya, kelihatan itu kan terpotong-potong nih. Heeh. Tapi air sendiri lah, renung tuh. Tidak ada di sini. Iya, enaknya itu dipotong, terus ada kuah-kuah kari ayamnya. Aduh. Baru kita kasih kelapa serundeng. Ih. Kita colek, kita colek. Wah, duniawi. Ih, edeh. Weh, ka biar sama kuahnya saja mau ja makan nih. Iya. Biar tidak ada dagingnya, biar tidak ada ayamnya. Ah, betul, betul. Nah, tapi kadang ya, kalau saya ndak tahu, ndak tahu ini. Hari pertama Lebaran, pasti dihantam dulu opor ayam, coto, kari ayam dihantam. Begitu tiga hari, kayak Indomie kayaknya lebih enak. Kira ini. Iya, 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 iya. Dirindukan ki tiba-tiba deh. Tapi dikasih hantam sama buras. Hah? Iya. Karena belum habis. Tapi enak gitu. Iya, yang masih tersisa tuh biasa masih tinggal. Iya. Buras. Iya, kan? Deh. Iya. Habis karena masih banyak makanan. Karena makanan beberapa kayak, saya lah melipir ma deh ke Indomie. Iya, kayak iya. Mie mo deh ke Sagu. Iya, deh, kenapa begitu, deh? Iya, iya. Oh, enak sekali itu kerasa karena masih ada burasa'nya. Nah, kalau Ai, apa yang paling dirindukan, apa yang paling kayak harus mentong ini Lebaran di Makassar? Satu ji, kita kalau di Makassar itu toh berkeluarga kayak, apa dibilang, silaturahmi. Iya. Ai, nassami, wajib nomor satu. Apa itu? Yang masalah ini, kita sholat Id selesai, pulang ki di rumah, tiga dihantam buras, pergi ki ke rumah keluarga, disuruh ki lagi makan. Nah, itu, itu. Baru kalau orang Makassar, makan mi ki, pasti selalu, "Makan ko, Ai, makan ko." Iya, makan ko. Nah, makan mai. Makan, iya, iya, tambah ko, Nak, tambah ko, Nak, iya. Tambah ko, Nak. Nah, nah, iya, makan mi. Tambah ko, Nak. Kenapa itu, di? Kadang kita, "Iya, iya, iya, iya." "Tambah ko, Nak." Oh, apalagi kalau dilihat ki dari sudut. Ada kurang sedikit, ambil. Nah, sedikitnya piringnya na ambil. Sedikitnya na makan ini. Kayak dituduh. Mau kasih lihat orang-orang kayak sedikitnya na makan. Makan ko. Anu tidak enak atau apa? Maksudku, iya, itu kayak dia mau sampaikan, tapi memang kutahu dia bilang, peduli ki. Peduli. Bilang, "Jangan sampai lapar ini anak-anak." Dan itu yang saya rasa beda sekali di Makassar. Ndak mau ki na kasih lapar orang. Betul. Apalagi kalau mau ko pulang, baru masih lapar ko. Oh, iya, jangan lalo mau pulang. Tinggal ko dua hari, baru boleh pulang. Kayak, ih, harus mentong gitu, makanya semua baru kelihatan gitu responnya itu kayak ibu-ibu. Dia itu yang paling sibuk kadang. Iya, kadang. Iya, iya. Iya, wah. Makan ko, Nak, makan ko, Nak. Ke dapur misalnya, ambil mi lagi. Tambah ko, Nak, tambah ko, Nak. Deh, kayak santai lagi, Bu. Iya. Bisa ji dulu tarik napas, baru dia itu orang-orang begitu ndak makan, ya. Heeh. Belum pikir. Tamunya ji. Tamunya ji dulu. Heeh. Kayak, "Ndak ada anu kursi, oh, keluar semua yang anu, anak-anak." Iya. Kenapa tuh ini? Apa tuh itu dulu? Bukan ini. Kenapa selalu di hari Lebaran semua jadi sibuk, di? Iya, sibuk. Kayak dangdung, dangdung, dangdung. Karena itu mi, orang mau menyambut tamunya itu dengan baik. Mau ki na servis, betul-betul servis. Iya di, iya di. Yang kayak pulang ki dari situ ada cerita baik. Oh, iya, karena tahu. Kita tahu sendiri mulutnya kasih manis. Suruh ki kayak agak aneh nih. Terasa dulu di putu kacang na. Ih. Kena ko iya. Satu tahun itu ditinggal. Kalau tahun depan tidak baik, iya, masih na ingat ki. Masih na ingat. Kalaupun baik, na bandingkan ki. Lebih enak ini dari tahun lalu, di. Betul. Pokoknya, ndak ada baik-baikmu. Jadi, sebisa mungkin diservis baik-baik. Kalau bapak-bapak itu santai ji na. Weh. Dua kali ji bicara. Heeh. Misalkan duduk, "Dari mana ko, Nak?" "Makan ko, Nak." Iya. Sudah. Heeh. Sebentar, "Makan ko, Nak." Makan lagi, ah. Itu ji, cukup. Heeh, baru lari ke depan rumah, merokok-merokok, cerita-cerita. Iya, cerita-cerita. Ndak, anu, saya kita kuliah kok. Iya. Nah, kayak yang itu kemarin dia nih mendaftar di, lama itu dulu, nah, lama. Lama ada itu di kepala aja. Di kepala aja, susah datang. Kayak di anu itu kemarin, di. Mau mi ki keluar situ, mau mi ki sedikit, di anu itu lagi. Iya. Nah, itu kan. Nah, itu lagi. Di UMI, di UMI, di UMI, di mana, di mana? Kita, "Iya, Om, iya, Om, iya, Om." Kadang dua kali mi ki situ, "Di mana kuliah, Nak?" Padahal sudah mi bertanya dulu. Ditanya ki lagi. Baru mau ji ki lewat ambil sendal ta padahal. Iya, ditanya lagi. Tapi begitu mi, slow bapak-bapak. Iya. Slow. Kalau memang ibu-ibu dia versinya agak-agak sibuk, karena dia tidak boleh orang yang datang mencoba makanan dan kue Lebarannya itu pulang dengan gosip. Oh iya, tak boleh, tak boleh itu. Harus dikasih betul ini yang servis terbaik, bintang lima. Nah, kalau makanan, saya kan ada juga yang namanya burasa, ada juga yang namanya tumbu. Ada tidak tumbu? Apa itu? Nah, saya itu, kalau nggak salah, keluargaku ada keluarganya dia di Antang. Nah, orang Antang itu sering bikin begitu. Kalau nggak salah ya, cuman kalau salah, tolong dikomen di bawah, teman-teman. Namanya tumbu. Jadi kayak beras ketan begitu juga. Oh. Baru melingkar. Iya, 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 iya. Nah, susung-susung. Apa? Gogoso besar toh, yang spasinya daun pisang. Yo. Oh, itu aslinya enaknya itu. Karena dia kelapa andalan. Jabu itu. Apa? Jajabu. Jajabu. Itu yang saya tahu namanya. Oh, saya tumbu. Cabu-cabu atau jajabu. Ah, itu kelapanya, nama kelapanya. Oh, jajabu itu nama kelapanya, serundengnya. Toppingnya. Toppingnya. Oh, bah, kalau itu ditahan tampak enak sekali. Karena dia pinggirnya kan, anu, daun pisang. Ya. Daun pisang. Sama spasinya, baru, batasnya. Atasnya kayak dikasih mi kelapa. Bisa dikasih atasnya kelapa, atau bisa kita cocol. Iya. Oh, itu enak sekali, Pak. Itu, apalagi kubilang, ada tamu ta, alhamdulillah. Iya, alhamdulillah, selamat datang. Baru ki bilang silaturahmi, ada mi datang. Iya, siara. Siara. Pernah ko dulu kau begitu? Yang kubilang, anu, saya bukan ji kue, bukan ji silaturahminya, uang 2.000-nya ji. Masa? Tapi dikasih ko. Iya. Tapi banyak toh itu anak-anak yang masuk mentong massiara, orang di rumah langsung mentong juga na kasih. Iya. Mau masuk. Karena capek mi. Dikasih ji sirup DHT, ndak na minum ji. Iya, iya, iya. Karena mandi langsung mi uang 2.000. Karena itu ji intinya. Heeh. Siapa tong itu mulai kiri. Ya, mungkin tradisi silaturahmi, pasti. Tapi kau ada tidak makanan selain yang kayak begitu tadi, yang khas mungkin di keluargamu, Ai? Kalau saya kan tadi itu tumbu. Nah, kalau kau apa? Kalau saya bukan khas, tapi keluar kalau Lebaran ji. Maksudnya? Satu tahun satu kali. Ada itu daging semur yang dipotong kotak-kotak kah? Dikasih campur buras. Itu ndak bisa kodong kalau bukan Lebaran. Harus mentong pi Lebaran. Lebaran pi itu. Kayak ndak tahu modalnya besar atau apakah. Ndak bisa mentong bilang, "Bikin ki dulu ini, Mak." Ndak, ndak boleh. Harus Ramadan dulu baru Lebaran, ndak boleh. Harus mentong, iya. Oh, iya, iya, iya. Ada mentong begitu juga, iya. Kalau saya ada juga tumpi-tumpi. Kau tahu tidak tumpi-tumpi? Jadi ikan diolah, ditumbuk, baru dibentuk segitiga begitu, kadang digoreng begitu. Itu enak juga. Nah, saya dapat itu, saya dapat. Kuliner Limbung itu, bro. Jadi memang kalau Limbung kita, darah ta Bugis. Biasa di kaddo minyak. Apa? Apa? Toppingnya kaddo minyak. Toppingnya kaddo minyak, bisa. Nah, itu juga kadang dihidangkan pada saat Lebaran. Cuman, ini kan kita sudah bergeser dari makanan-makanan ini, toh. Sudah bergeser ke suasana Lebaran. Ketika kita sholat Id, edede, banyaknya itu, kasihan begitu. Yang paling sering kita lihat pemandangan itu adalah balon terbang. Kenapa selalu di hari Lebaran ada anak-anak sudah dibelikan bapaknya, na lepas ki? Maksudku pegang baik-baik, Nak. Pegang baik-baik. Ikat ki di tangannu. Iya. Kalau na ikat ki di tangan, terbang, ya. Ada mentong juga na ikat ki di tangan, ka biar sholat. Aduh. Susah tuh. Susah tuh, iya. Nah, itu yang pasti terbang, itu yang namanya Nemo. Kenapa dia selalu Nemo? Kayaknya Nemo memang butuh kebebasan. Butuh kebebasan. Bukan, apa, SpongeBob, bukan balon warna-warni. Kenapa selalu Nemo? Selalu Nemo. Terbang. Kalau saya, Nemo, misalnya Nemo, maksudku di air ko begitu kau. Jangan di atas. Tapi kalau dipikir, mirip tong ceritanya di, Nemo tong itu yang hilang. Oh, iya. Gitu. Finding Nemo toh. Iya. Nemo tong yang hilang. Kenapa bisa terbang? Konspirasi. Konspirasi ini. Kenapa dia hilang? Karena pada habitatnya memang dia suka hilang. Kenapa dia terbang paeng? Karena memang dia suka hilang. Begitu. Konspirasi ini. Bagus tuh pembahasan ini. Sama di momen Lebaran lagi, yang paling selain bukan balon terbang, anu, koran-koran yang terbang. Yo, itu koran-koran yang terbang itu kadang kita kayak dilihat ki, sejuk ki, padahal sampah. Cuman kayak dilihat ki, oh, ini tadi suasana kita sama-sama silaturahmi, ibadah bersama, maksudku, wih, setenang begitu, karena yang begitu kan dihitung hari ji, satu hari, pasti sorenya itu habis mi. Habis mi, hilang mi. Siapa ambil ki ini? Ada memang tukang. Saya termasuk dulu. Oh, dijual. Weh, iya. Ka ditimbang itu. Ditimbang itu. Weh, jadi uang itu, saudara. Iya, saudara. Itu dulu income paling besar. Iya. Weh, sama kalau koran itu di lorong, pasti selalu ada orang kaya yang langganan koran. Kita semua tidak, dia ji. Iyo. Jadi datang begitu pagi-pagi. "Ada koran ta, Puang?" Iya, "Ada koran ta, Puang?" Ada, ada. Sama. Kenapa itu orang kaya ji langganan koran, di? Iyalah, kalau orang miskin langganan apa? Langganan kerupuk ji. Kayak gitu, langganan. Dorong pakai gerobak, di, datang, di. Iya, itu pun dulu, kayak cuma kita anak kampung, masuk ki beli. Beli, mau. Ngerosak, Bu. Nah, nego bisa, iya, minta bisa. Bisa. Iya, memang orang kaya langganan koran. Jadi, karena kan kita lihat selalu orang-orang kaya duduk-duduk depan rumahnya, dia baca koran. Dia kasih keluar tehnya atau kopinya. Iya, itu. Nah, sama kalau misalkan sholat Id itu yang paling, apa ya namanya? Berbekas. Berbekas. Kita itu baru pi ki lihat, bilang, "Oh, ada paeng tetanggaku begini? Ada paeng ini? Ada yang, iya, cantik juga." Iya, Pak, ada yang begitu-gitu. Iya, di. Assuluk ngaseng. Iya, di. Ada, "Oh, di mana ko selama ini?" Ya, begitu, toh. Kayak keluar semua itu gadis desa. Iya, gadis desa yang kayak, mungkin dia itu kerjanya di rumah terus. Nah, itu yang kayak, weh, ini istriku kan, istriku juga kan begitu. Oh, itu awalnya. Nah, susah keluar, Pak. Oh. Susah dia kan, sholatnya di Nusa Indah, toh. Wih, orang kaya. Kenapa orang kaya? Kenapa orang kaya? Ini memang orang kaya sih, kayak. Tidak, maksudnya, kan beda-beda kastanya itu. Iya. Kalau orang-orang menengah ke bawah, di stadion ko pasti kumpul. Iya, betul. Betul. Kan tidak lah, tidak lah. Orang di stadion juga banyak orang kaya, no. Tapi jauh na parkir mobilnya. Jauh na jalan itu. Tidak, dia di komplek. Karena ditutup ki. Iya, dia di komplek, gitu. Nah, kadang itu waktu belum nikah, dia itu seragam. Satu keluarga itu. Ih. Itu tandanya mi orang kaya mi itu. Oh, gitu, ya, orang kaya itu. Iya. Keras na gua orang. Karena kalau orang miskin, dia lebih indie. "Saya mau ini deh, warna itu, kau itu." Nah, mamanya warna biru, iya, anaknya warna merah. Karena budgetnya itu ji di. Tidak bisa beli yang couple. Iya. Weh, kalau orang kaya dari mamanya, atas bawah. Weh, satu warna. Bapaknya, atas bawah. Satu warna. Anaknya, kakak, adik, sampai yang masih bayi, na kasih seragam gitu. Na kasih seragam semua. Dan di dalam itu make up-nya. Oh, na sembunyi di tasnya. Tidak, maksudnya dia pakai ki. Oh, iya di. Iya di, kenapa di? Weh, harus, kan. Tunggu dulu, tunggu dulu. Ini bertanya ka, bertanya ka. Yang mana duluan? Wudunya dulu sama bedaknya? Oh, lebih ke talkumnya. Tidak. Yang ditonjolkan lebih talkumnya, ya? Kayaknya wudu dulu deh. Baru datang mi kentutna. Iya. Makanya kadang ada yang bilang merah pipinya. Bukan merah pipi itu, dia tahan kentutnya. Kapan dia keluarkan, batal wudunya. Iya, betul. Karena sudah di-touch up, di. Betul. Sudah dihantam RDL. Nah, yoi. Kelihatan itu memang keluarga-keluarga yang satu seragam gini, toh. Kayak SPG lah, gitu. Ah, begitu. Seragam ki. Seragamnya ini kayak seragam, seragam, seragam. Malu gitu mendekat, begitu. Karena kayak beda kasta ki. Iya, beda kasta gitu. Mau kita datang bertamu sama keluarganya. Talkumnya ada kagak, anu. Kenapa ya, Kak? Ndak ada. Pokoknya itulah maksudnya. Pokoknya dilihat itu semua orang-orang yang kayak kepribadiannya tergambar dari baju yang dia pakai. Toh, kalau dia misalkan baju muslimnya polos, putih, dia slow aja anaknya. Kadang anak-anak rumahan. Cuman kalau mulai mi itu yang penuh corak, yang Pasha Ungu. Oh. Anak musik banget itu. Oh, anak musik. Nggak bisa gitu hidup dia tanpa musik. Tapi biar sampai ibadahnya dilibatkan idolanya. Iya. Baru dia pakai apa? Apa itu yang sorban kah? Tapi di sininya. Sorban mi? Heeh. Sorban mi? Iya, sorban mi. Tolong, nah. Apa itu yang sorban kah? Itu kan sorban mi. Yang warna merah kotak-kotak tuh. Iya, itu, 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 itu. Sorban mi. Taruh begini, bos. Baru dia sambil jalan, baru pegang-pegang begini tangannya. Oh. Jadi kayak dalam hati, "Allahu Akbar. Allah Maha Besar." Kayak dirinya tuh pasti banget gitu. Weh, tangan kirinya, tasbihnya itu panjang sekali, Pak. Iya, di. Iya, iya, iya. Banyak tuh yang begitu-begitu, ai. Yang biasanya sholat yang warna hitam begini, ini yang bermotif. Yang bermotif. Ada yang pampir-pampirnya. Iya. Semakin tebal itu, semakin kuat imanmu. Iya, iya. Tapi yang paling laku itu nah, songkok-songkok, selain yang polos, ada itu yang polos, terus ada kayak gerigi-geriginya sih. Oi, apa sih itu? Songkok Pak Haji itu, anu. Pak Haji? Pak Haji itu, songkok Pak Haji. Yang kayak jalangkote ki, tapi banyak ininya. Iya, iya. Kalau saya sebutnya songkok Pak Haji. Songkok Pak Haji. Iya, kalau saya. Nah, itu anak muda, Pak Haji, tua, tua, masuk, masuk. Iya. Iya. Gagah. Heeh. Masuk itu. Ada yang tidak masuk ke tiga golongan itu, tapi dia lebih ke anak yang sport abis. Dia ada logo Barca. Wah, mulai kalau masuk di situ. Itu tergantung tontonannya lagi, Pak. Oh, tergantung gitu, di. Tontonannya. Saya pernah lihat anak kecil dia sholat, di sininya si Madun. Si Madun. Wah, iya, logo si Madun. Dia Tendangan Si Madun. Tendangan Si Madun. Aku bilang, "Wih, bahaya tong ini, soalnya anak sundul dia." Jangan kau bilang kalau dia sholat yang begini. Ada yang begini sekali. Ada itu tuh. Iya, iya, pas sujud begitu nih. Oh, jangan sampai kan. Tapi namanya anak-anak belum tahu, kasihan sama. Anak-anak semua pasti dia begitu. Lucu nih. Nah, itu kadang di sininya mulai logo, dia ada branding. Nah, biasanya itu dia paksa juga kasih Black ID. Nah, padahal bukan, Black ID mengklaim itu bukan keluaran saya. Black ID tidak mengeluarkan produk seperti itu. Tidak ada. Cuman ya inisiatif dan ada yang beli. Yang paling banyak kan itu di Alauddin. Sepanjang jalan. Itu ukurannya kalau sudah mau masuk bulan puasa. Ketika di Alauddin berderet itu penjual songkok ini, masuk bulan Ramadan. Sebelah kiri itu kalau dari Pa'baeng-baeng ko. Iya, yang ada. Sebelum mau ke Pettarani, belok kiri. Iya, yang ada apa tuh? Rutan. Iya. Sama SMK. Iya, itu di situ itu. Pokoknya dia itu barisannya 3 banding 1. Tiga songkok, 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 satunya langsat. Iya. Langsat satu kadang. Iya. Berikutnya tiga lagi, songkok, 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 langsat lagi. Langsat lagi. Maksudnya kayak, songkok juga jual, ya? Langsat. Biar musim apa, langsat jual. Kenapa itu, di? Iya. Karena itu ji skillnya, Pak. Iya. Skillnya. Heeh. Kayak maksudnya, kalau kau ndak mau songkok, sini kan, Pak, makan. Sini makan langsat. Iya. 10.000 4 kilo, aku takut dosa tulisannya. Iya. Karena banyak yang bilang 10.000 4 kilo, tapi bukan 4 kilo betulan. Oh, dari bilang, "Aku takut dosa." "Aku takut dosa," dia tulis. Oh, macam gitu. Nah, itu tuh ukurannya ketika bulan Ramadan masuk di situ. Nah, kadang saya sedihnya itu ketika sudah mi Lebaran, ai, beberapa minggu mi, mulai mi itu hilang di situ. Kayak, "Ih, kodong, turun mesin di tanah." Nah, maksudnya, di mana itu kalau awal apa usahanya itu mereka? Belum kembali modalnya. Belum kembali modalnya. Di mana itu dia kalau anu, karena lain semua memang muka penjualnya. Anu memang baru menjual. Iya, jadi selama bukan bulan Ramadan, ke mana ini? Di mana tidur begitu? Maksudnya itu. Dan waktu kecil ya, waktu kecil itu kadang kupikir di mana kalau, di, jadinya kadang hilang, kadang hilang. Mulai kayak, "Aduh, bulan Ramadan betul-betul pergi," misalnya. Itu yang kadang kupikir, mudah-mudahan didapati lagi bulan puasa. Karena kan masih kecil itu, wah, kalau bulan Ramadan betul, tidak habis gitu satu hari itu tanpa bermain, banyak aktivitas. Biarpun lapar, kita banyak aktivitas. Iya, di, iya, di. Iya. Dan entah petasan, entah apa. Nah, jadinya pas sudah Lebaran itu memang iya momennya mi di situ, momentumnya itu. Tapi ketika sudah itu, kayak setan dilepas. Iya. Sama suasana Lebaran yang kusuka juga, ketika pagi-pagi itu matahari kan tidak terlalu panas ki. Rata-rata ya, yang setahu saya. Selalu. Saya juga. Dan kayak mendung-mendung asik gitu ya. Iya, iya. Kayak sejuk. Mungkin kayak sholat makan. Iya, di. Nah, kadang itu yang kusuka ininya. Jalan raya kosong. Oh, nyamanna becak-becak. Oh, sering ko. Iya, kadang saya becak. Oh, nu kasih standing kiri, di. Ada itu yang naik satu bannya. Weh, becak-becak kadang sama sepupu-sepupu ta. Iya, di, iya, di. Saya, "Oke deh, berapa? Ayo, saya antar ke bank, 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 bank," begitu-begitu. Iya, di. Banyak sekali lah kalau mau Lebaran begitu. Sama yang pasti, apa lagi? Yang paling kuingat saya juga kalau sholat Id mi orang, dia itu selalu ki mengikuti zaman. Kayak? Dari fashionnya. Kayak kemarin tahun 2020 itu lagi rame baju kokonya Wakanda. Kenapa dia punya tongi? Oh iya, iya, Wakanda. Karena kan vibranium, Pak. Maksudku, nah, dapatnya di Pasar Senggol. Iya, iya, iya. Kenapa ndak bisa bikin juga? Karena dia pantau apa yang lagi naik. Apa tren, di? Iya, apa yang tren. Dia lihat T'Challa dia begini. Dia Wakanda forever. Lagi berdoa nih, kan? Oh, kita hantam. Karena bajunya memang persis itu, baju persis koko. Bentong. Nah, macam-macam deh. Apa yang paling kau ingat baju Lebaran yang beli, yang paling berkesan? Baju Lebaran? Iya. Saya paling berkesan, waktu kecil lah. Ih, kenapa ko kepo sekali? Ih, justru itu memang. Oh, oh, sorry, sorry. Ternyata ini dibikin podcast gara-gara itu, di. Podcast biar orang tahu, oh, saya pernah ini, saya pernah. Sorry, sorry. Iya. Ya, bertanya orang. Jangan mau lari. Kenapa kalau orang bertanya? Ketika kita sudah buntu, lari dari diri sendiri. Jangan susahin dirimu, ya kan? Yoi. Nah, misal kalau saya dulu, yang paling kusuka itu baju Lebaran, paling kuingat itu di Matahari, Matahari Maricaya. Nanti sebelum terbakar. Sebelum terbakar. Iya. Karena pas ka dibelikan itu, apa di, bisa main-main itu di anunya. Masuk ka di apa di, gantungan-gantungan baju. Sembunyi-sembunyi. Sembunyi-sembunyi ka. Iya, waktu kecil dulu. Nah, sembunyi-sembunyi sampai yang kupegang mi mamaku tuh, kurasa mamaku sampai di kasir. Terus na bilang, "Adek," pas ku naik, ih, bukan mamaku. Baru peluk-peluk mi begini pahana. Iyo. Auratnya orang kau peluk. Tapi kan anak-anak ndak tahu, baru saya kan begitu sama mace. Dan ko berharap masa kini ko bisa berulang? Janganlah. Ndak boleh begitu. Ya, ini keluarga yang nonton, Pak. Itu. Kalau keluarga yang nonton nih, lebih gampang menjelaskannya. Tonton saya itu videonya Ari yang momen Lebaran. Waduh. Lebih gampang menjelaskannya. Iya, iya, iya. Nah, itu dibelikan ka Snoopy, Snoopy. Tahu ki Snoopy? Iya, tahu ji. Yang kartun toh? Iya, iya, yang putih hitam. Itu anjing atau beruang ya? Anjing. Anjing ya? Kenapa bicara kotor? Nah, penjelasan itu anjing. Oh, iya. Itu bicara kotor. Nah, itu saya, karena kusuka ki, suka sekali dulu nonton Tuyul dan Mbak Yul tuh. Kayaknya sponsornya memang Snoopy. Bom dan Pam Pam. Iya, sponsornya Snoopy. Snoopy atau Snoopy? Snoopy kayaknya deh. Snoopy. Ih, Snoopy tempat print. Ih, oh, Snappy. Oh, Snappy. Untung kudapat ji. Ini coba tidak tahu, ini punya film juga sih. Nah, yang bulat tuh logonya. Iya, gitu. Ih, yang mirip Sony Ericsson logonya. Itu Sony Ericsson lagi, salon. Sama merek baju juga selain Snoopy, Cubitus. Iya, Cubitus. Tapi pertanyaanku, Sabit itu ko kasih nama gara-gara terinspirasi itu kan? Iya, iya. Karena mirip-mirip anunya. Cabitus memang. Oh, Cubitus. Semudah itu ya kasih nama anak ya? Iyalah, ya kan? Ya, apa yang lucu-lucunya? Tapi dia sampai SD saja panggil Cabitus. Kalau besar-besar agak tua, "Eh, Cabitus." Agak lain gitu. Belum lagi kalau Sabit nanti suka nge-gym, ototnya ada, brewok. "Eh, Cabitus." Aduh, tidak masuk. Langsung kayak jatuh barbel ke lantai. Nah, itu saya, karena kusuka ki, dibelikan baju Snappy. Saya mereknya dulu kalau saya Nevada. Snoopy, Pak. Snoopy. Nevada, udah pi kau. Matahari toh? Iya. Merek-merek Matahari itu semua. Mahal gitu, orang-orang kaya itu pakai. Ndak ji, murah ji. Kalau ko tahu dapat waktunya, ko seminggu sebelum bulan puasa baru ko beli, karena dia 100.000 tiga. Oh, begitu. Kalau ko beli dekat-dekat Lebaran, salah ko memang, saudara. Garis-garis, baju garis-garis. Iya, mahal ki kalau kau dekat Lebaran. Oh, Nevada yang itu, Bang. Belum pi orang beli baju Lebaran, kau pergi mau beli. Murah. Oh, nah, tapi kan mas ininya, Pak. Apanya itu? Gampang sekali mau bicara memang. Tapi kalau ada uangmu, orang-orang yang nonton yang kayak saya dulu harus bekerja keras dulu, Pak, baru dapat ini. Atau minimal ada prestasimu di keluarga, baru ko dibelikan. Tidak tonji. Iya, maksudnya kan beda tong gitu. Karena kan pasti mace ya sama pace kasih keluar uang itu kayak, "Bismillah, oke, kukasih keluar mi dompetku, Lebaran nih." Selebihnya itu ditahan, Pak. Ditahan dulu. Nah, itu berarti momen yang baju Lebaran itu kau, itu yang paling diingat? Itu. Nah, berapa baju Lebaran kau biasa beli? Satu ji anu. Ih. Kenapa, banyak kamu? Convenience-nya. Kau jangan. Weh, dua, saudara. Weh, ih. Kayak gitu ya. Nah, susah itu orang tua itu. Ih, karena kebetulan dulu dia kalau masalah Lebaran, dia kasih keluar budget. Semua dia. Ada alokasi budget. Selebihnya kita ndak makan. Ndak, maksudnya ada baju muslim untuk dipakai salat. Ada yang kayak untuk dipakai pamer. Ih. Ada gitu. Keren ah. Iya. Ih. Jadi, Ih. Weh, lompong, weh. Weh, kan masih kecil kan. Masih kecil dulu, masih kecil. Jadi dua bajumu? Dua. Celana kosong? Tidak. Kadang bajuku itu satu set, kadang kembaran warnanya sama adekku, kadang ini, tapi tetap baju muslim beli. Nah, kadang saya mulai ma besar-besar SMP itu mengerti ma kayak, jangan mi deh kasih keluar ini, karena tiap tahun kita pakai baju Lebaran, baju muslim, maksudnya kayak darah juga uang. Iya, satu saja toh. Iya. Jadinya yang diganti-ganti itu baju Lebaran gitu. Baju kaos kah, kemeja. Ih, karena, ternyata itu mi mungkin di, karena kalau saya ziarah, tetanggaku itu pulang dari masjid, masih pakai baju muslim ki. Iya. Dia buka pintunya, 1 detik kemudian keluar baju baru mi. Iya, toh? Baju baru. Kadang begitu. Karena langsung, karena momen dia sampai di rumah, harus ki langsung kumpul di depan rumah bilang, "Weh, Lebaran ki ini." Iya, begitu. "Bajuku ini." Iya, iya, kayak, "Nih, kelihatan ki bajuku, Nevada." Makanya beli baju Lebaran. Itu mi ternyata, di. Itu mi ternyata, di. Iya, iya, iya. Pamer di situ. Gimana, Pak, nih? Nah, buat tommi apa, kacang diskonya keluar. Nah, kacang disko. Itu kacang-kacang yang paling diincar itu. Dari kue-kue, kan ada kue apa? Nastar. Iya, nastar. Apalagi itu, beng-beng. Yang putri salju. Beng-beng. Ada beng-beng. Iya, ada beng-beng, ada, ada. Beng-beng. Ada, ada. Kasar-kasar. Adakah? Ada beng-beng. Itu saya kadang terakhir pi kumakan, kayak, "Mending beli Beng-Beng." Ndak tahu ya kalau apa Beng-Beng ditaruh di dalam toples? Bukan, bukan. Dia bentuknya kayak Beng-Beng. Bentuknya Beng-Beng, kacang, ada coklat, ada apa. Cuman jatuhnya memang kue bangke-bangke. Ih, orang kaya itu. Apa? Ndak, jatuhnya memang kue bangke-bangke ji. Nama kerennya ji beng-beng. Iya, tapi maksudnya bentuknya memang ada kayak Beng-Beng. Terus putri salju. Putri salju, kalau di, nastar. Kalau di Limbung ada putu kacang. Nastar juga. Nastar. Ada gitu semua ini. Ada. Oh, putu kacang itu jempolmu besar, Pak. Karena dia kan ada cetakan. Terus dari malam. Iya. Dari kemarin. Nah, jadinya orang-orang di Limbung itu jempolnya besar-besar. Lompo-lompo itu, lompo-lompo. Berotot ki. Yang lain itu segini besar. Oh, begini. Itu tuh, putu kacang tuh. Jempol. Pijit-pijit begini. Tapi kalau kue salju tidak, kembali lagi ke makanan tuh. Iya. Makanan, karena tadi terpotong sedikit. Kesalahan teknis. Sampai mana begitu tadi itu? Sampai kue salju kapang. Kan ada tuh kue salju, ada beng-beng, ada, nah, ini yang paling disuka ini kacang. Oh, kalau celana anu banyak kantongna. Oh, di situ. Di situ mi dilihat skillmu 007. Kayak dulu lagi, dulu orang hantam, pang, masuk lagi. Ada backsound James Bond, di. Ada backsound James Bond, diambil, set. Keluar, "Makasih banyak, Tanta. Jalanan ndak baik." Banyak mi kacangna. Oh, di situ skill-skill korupsi, di. Skill-skill. Iyo, dari kecil memang. Aduh, jadi kau itu berarti kasih habis kacangnya orang. Kalau saya sih, justru di rumah yang banyak. Maksudnya, itu mentong nabikin satu toples besar. Beda toplesna. Beda. Oh, iya, iya, di. Beda toplesnya itu. Iya, iya. Kalau kacang selalu beda, besar sendiri. Iya. Tutup toplesnya itu kan koran, toh? Ya. Beda juga itu dia. Koran yang bagus beritanya. Pokoknya khusus ki memang ini kacang. Oh, itu, itu. Banyakna, di? Banyak. Tapi kau ya di rumah bikin juga ji kacang, Aji? Bikin. Iya. Bikin. Kacang disko itu yang tidak pernah saya dapat di sini. Oh. Karena Makassar ji kayaknya, di, kacang disko, di. Iya. Namanya juga kan kacang disko. Kalau di Jakarta kacang clubbing. Nah. Senoparty, kacang Senoparty. Yoi. Tapi kalau di Makassar itu, apa, di, kacang-kacangan begitu kan setiap rumah itu jago ji. Bukan ji dibilang, "Ih, apa resepnya, apa resepnya?" Ndak. Semua tahu ji. Semua tahu ji. Mulai dari, apa, bawang-bawang gorengnya. Itu kan yang diincar itu. Kalau dari kacang, kayak, "Mana bawang gorengnya?" Diginru-ginru, tak, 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 dikasih ke atas ki. Iyo. Digoccang, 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 baru dimakan. Jadi, kayaknya satu resep ji semua. Sama kayak ini, ya, nasi goreng. Sama kayak mie titi. Lebaran makan makanan. Oh, iya tuh. Mie titi toh, mie titi kan kadang acara apa pun pasti ada. Weh, kenapa cocok semuai? Cocok semua, masuk semuai. Apalagi kalau yang di Jaksel kayak itu. Nasgor. Yang Nasgor dot Merah, ya? Yoi, gitu. Masuk dulu sedikit iklan, saudara, nah. Karena memang sih yang di Jaksel itu emang enak banget sih. Enak banget, asli gila sih. Sumpah, which is gue sih kayak gitu lah. Gue literally emang pas makan tuh kayak mau meninggal gitu. Kayak, sumpah, gue, ah, gitulah. Agak mau ta'libet sedikit. Yo, nah, kalau mau kita, oke, nih, ini tayangannya. Enak sekali tuh. Deh, nulihat mi itu, toh. Yoi, enak. Itu di Jaksel kalau kau orang Makassar sejati. Yoi. Langsung silakan kau ke sana, nah. Kalau misalkan ke sana ki, foto baru, "Ih, dari ka Capila baru ka ke sini." Nah, bisa di-tag, betul, aja Instagram. Karena yang lalu-lalu ada juga begitu. Ah, ada yang? Dia kayak datang ke Nasgor Merah baru dia tag Capila. Nah, ada juga. Ya, bisalah komisi. Sudah, tahan-tahan. Oh, sudah, sudah. Lama mi. Oh, iya, iya, iya. Jadi itu saja mungkin, siapa tahu bisa, pembahasan kita soal Lebaran. Betul. Selamat Lebaran, teman-teman semuanya. Betul. Mohon maaf lahir dan batin. Kalau ada salah-salah kata, di. Iya, saya juga kalau ada keceplosan atau mulut-mulut agak kurang direm toh, mohon maaf lahir batin. Iya, oke, oke. Sampai ketemu di episode berikutnya, di. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tiga, dua, satu. Tutup sai itu pintu.